الاسم ينو نش، أنا سميتني تاع دو ستوري. علاش دارو ليا ستوري؟ حيت ستوري، ومن بعد نعاود ذيك. تاريخ الازدياد، خرقغ ذي عام وبوري، فاش رحم ربحة عند الدفاع. ومن بعد ملي نعاود بغا يرجع، الوالدة ديالي صارت برت: يو، يو، يو. فاش دار اسمي، غرس إحوري. Mmunswen kidi ljiran, leḥbab, familya, marra mmunswen kidi. Lmihna nnecc, aj d abubri, tebqa ɛla lbiḍa, sedjiret, primu. Tekkareɣ ɣar ṣṣbeḥ, ssirideɣ rqcuɛ, smuniɣ, ssyiqeɣ akuzinu, ssyiqeɣ rbit inu, qefdiɣ iḥrucen inu. Teggeɣ aṭṭas, u xmi tteffɣeɣ zi taddart inu, tcarreɣ xarben inu waha. Lmuckila tameqqrant, axxam d ɣari, aqa-yi mliḥ di ṣṣeḥḥet inu. La, la, aqa-yi mliḥ, wellah. Maca ma ɛlik, wac ci ur inu? U ktir ddenya saɛa ccarf, wellah truḥ, beɛd tqelleb-ayi, wellah. Xseɣ ad ac-iniɣ, lhiwaya necc, lhiwaya inu, كنغنجي، كنرسمي، كنمثلي، كنخارسي. أنا أطاس كندير أنا. وكنضربي الجيتار مع رحيم، والله العظيم. الغنيجة اللي جيت نغنجها هاد النهار، نسميها Mamec ɣa negg a nirar, a naweḍ la finale. كلمات نزار القباني، ألحان رشيد الناظوري. أيوة، أيوة، الله، الله. اندو، اندو، اندو. الله، الله. مش غنقانيرة، أنا وظلفينا، شيل مرة نعذا، ما نفالون غانيرة. وماش غنقانيرة. أنا، أنا وضلا فينا الشين مرة نعبا. ما نفالون غاني. بلون جيثي فرشن. بيان شيشاني مقرن. ويا، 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 وماش حتى الزر. Ya waya, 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 wa ǧi wi n ḍimenɛen. Ṭṭawsi ya, Ṭṭawsi ya, arr ddura. Qqim da, aqecmir. Min teggid di lqabila n Tanzanya? Siwer. Iwa siwer. Necc tticceɣ-ac tmenyat a narbeḥ, cekk tarnid dayi tafqeḥt. Ha mmi-s n walu. Tessufɣed dayi marra rehracat. Haya ten ubeqqran, haya wabin, haya wabin, harbu waṣar, haya wa zman xima, haya tansyu, suf di jjif, ssekwar. أنا اللي بغى يهضر معايا خص يكون au niveau. Au niveau, u mezwan. Tuɣa texsed zzat i kamira. U smi tuɣa teffared dinni amecnaw babu dinni: qaw, qaw, qaw. Mi tuɣa teqqared dinni ɣems nneḥr, u tkemmel tteff. Tejjid-aneɣ, xelli fina ɣir ɛazen. Tennid-aneɣ qa wa daysen bu rruḥ lwaṭaniya. Iwa dinni teggid. Ǧi dinni tiya zi dinni nneqmet, cekk tenɣid-ani. Walakin qraw, qraw, qraw. Wa tsedḥid? Iwa rexxu, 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 wi yejjan niveau. A sidi ma bunitu. لعنة الله عليك. علاش حقرتوني؟ بغيت المحامي، please, please. A lla lla, sarjur u jibur prise. Ismun aydi wa bufen. Ijja inni iḥarcen. Inna-c ḥeqqa, inna aqa ad yawi kas lɛalam. A cekk wa tzemmared ura d lkas n waman, mani ɛad kas lɛalam. Tiwca zzay-c. A necc tɣir iwyeɣ-d lmuderrib, saɛa yeffeɣ-ayi-d d aḥeffaf. Nhar-a a tḥeffed lgazu s tɣendin. Usama, ha Mrabeṭ, ha Ben Ɛaṭiya, ha Buyḍa, thella m days. أي يثمى. أسر خنت. جينا سجن مسرح. أكفين تبيريلي. أثيريلي. بدر الناس فاتشابة. ساقان ذيس حيريلي. ما كان غالي الليل، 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 الليل. Neccin nexs a yirar wi yiraren. Neccin nexs, maci xači Jmiɛa, a pardon, xseɣ ad iniɣ ljamiɛa. Ixeṣṣ-aneɣ ljamiɛa a tiri zi Ṭanja ɣar Lgwira. Ijjen zi Nnaḍur, ijjen zi Lḥusima, ijjen zi Ṭanja, zi Rrbaṭ, Ddar Lbiḍa, Merrakec, Taza, Wennet, Laɛyun. Kulci. Wa ǧi win d mmi-s n fran, win d mmi-s n frana, win d mmi-s n xači-s n fran, win d mmi-s n ḥenna-s n ɛenti-s n xači-s n fran. Makken wi yuɣin, walu qaɛ ileɛɛaben. Maca min yuɣin? Maca iɛjeb-ayi Ṭṭawsi deg ijj n lḥajet. Issa qqaren-aɣ-d lmuntaxab, maca itegg ssekwar. Maca ijj n lḥajet teɛjeb-ayi days. Ɣari yemma meskina, isa tansyu. Wa cḥar xas ɣa ḥewwseɣ ddwa nnes? Bac ad as-rezzuɣ da di farmasya, niɣ da di farmasya, da di farmasya. Imken wa tafeɣ ca di farmasya, tafeɣ di farmasya nneɣni. Min teggeɣ? Qqareɣ-as: Yemma, a yemma, lmuntaxab, Ṭṭawsi, lmuntaxab, Ṭṭawsi, Ṭṭawsi. Itgeɛɛad-as tansyu automatique. Subḥan Llah. Xseɣ ad awen-iniɣ, Ṭṭawsi meskin, waxxa wa yukci lmefɛul di lmuntaxab, maca yukca lmefɛul bih deg yemma. Porque ma yemmi isgenfa-t. Ad qadaw.